Sin doch hier in de Noruega im Schnee un es is mächtig scheen, wie dear sihn dut. Awer is en anner Platz, wo ich wollt sinn. Im Kartoffelfescht in Teewald. Un ich mein, ich dät schun sihn das ganz Munizip fertig fers Fescht. Mein, ich dät in die Dear vorn rinkomme un dät heere die Bandinha spiele. Die Leit luschtig danze, luschtig verzehle. Die Nochbarschleit un die Freind sich ontreffe. Un de kiehle Schopp un de Geruch von de Kartoffelkichelche am fertig gewwe. Ich mein, ich dät schun sihn de alte Ball. Ich mein, ich dät schun sihn owends die Fescht fer die Junge. Ich mein, ich dät schun sihn die Leit die Polonaise danze. Das Johr kann ich net do sinn. Awer dear kennt. Zwische 8. un 17. Mai sin 2 Woche von viel Fescht. Dear seid meine ingeladne Leit fers Fescht, weil es is mein Munizip, Teewald, Santa Maria do Herval im Rio Grande do Sul. Seid ingelad un vergesst mer net Bild ze schicke un Video un en kiehle Schopp bringe.